भैया, 2 मिनट रुक जाओ, अभी लड़का आ रियो है, तुम्हारा सारा सामान निकलवा देता हूँ मैं। ठीक है भैया, आ जाने दो उनको। क्या करो यार, दुकानदारी में दिक्कत भी बहुत आ रही है। अब ये लड़का 2 दिन से नहीं आया है, ऊपर से ग्राहक, उनको मैं ही सामान दे रियो हूँ। अब गल्ले पे बैठूं कि इनको सामान दूं यार? फोन ही लगाऊं यार इसके पास। The number you're calling is currently switched off. लो, सेठ जी ने मोबाइल ही बंद कर रख्यो है। अभी महीना भर पहले तो म्हारे से जान खातो थो कि मोबाइल दिलवा दो सेठ जी, मोबाइल दिलवा दो, सैलरी में से काट लीजो पैसा। अब एके मोबाइल दिलवाया तो सेठ बा आ ही नहीं रहे है, ऊपर से मोबाइल ही बंद कर रखा है। लो, सेठ जी आ गए। क्यों सेठ जी, 2 दिन से कहाँ थे अपन? अरे सेठ बा, काई मजाक करो यार, सेठ तो तमे, मैं कां है? मैं 2 दिन से ऐसा रो नहीं आया थो, यो म्हारा मोबाइल खराब हो गो थो। तो मैं म्हारा मामा का यहाँ गयो थो, यो चालू ही नहीं हो रियो यार सेठ जी। हैं? कई कह रियो, 2 दिन से मोबाइल खराब है? अरे दादा, अभी तो दिलवाया था रे महीना भर पहले मोबाइल। चल, सब बात छोड़ तू, मैं वंश भाई से बात कर लूंगा। इना मोबाइल में कई गड़बड़ी है, वे सब देख लेगा। तू इन भाई साहब को सामान निकाल दे, आधी घंटा से खड़े हैं ये। हाँ, हाँ, ठीक है सेठ जी। देव लिस्ट। ले। ले, मैंने वंश भाई से बात कर ली थी, तू थारो मोबाइल दिखा आ उनके, और अभी कस्टमर नहीं आ रही है, कभी दो चार भी आएगा तो मैं संभाल लूँ जब तक। जा तू। हाँ, हाँ, ठीक है। अरे यार, सेठ जी ने तो इनांग की थी कि इनांग ये दुकान, दिखी नी री, कां है? एक काम करूँ ना, भैया से पूछूं। क्यों भैया, ये आरके की दुकान कां है? ये तो रही भाई, दिख नहीं रही क्या? क्यों भैया, वंश तमारो ही नाम है कई? मेरा नाम वंश नहीं है, वंश ही है। अच्छा। वंश भैया, म्हने विमल भैया ने पहुंचायो है तमारे, मैं उनका यहाँ काम करूँ है, तम पहचानो नी उनके? स्टेशन का कने उनकी दुकान है। अच्छा, अच्छा, विमल भाई ने पहुंचाया है, क्या काम है? यार भैया, यो मोबाइल 1 महीना पहले ही खरीद्यो थो, यो चालू ही नहीं हो रियो, देखो तो एके। यार भैया, इसकी तो बैटरी खराब हो गई है, बैटरी बदल दूं क्या? अच्छा, बैटरी खराब हो गई है। भैया, तम 5 मिनट रुको, मैं अभी आयो। क्यों वंश, वो 12 नंबर वाला मोबाइल सही हो गया? हाँ भैया, वो तो हो गया। भैया, तम तो इना मोबाइल में या बैटरी लगा दो। म्हारा सेठ जी भी है नी, या बैटरी लगाए उनका मोबाइल में, और उनको मोबाइल इतनो ज्यादा चले, जेकी कोई हद ही नी। म्हारा में तम तो यही लगा दो। हाँ भैया, लग जाएगी ना, 1 मिनट रुको, मैं आता हूँ उधर ही।